Separatizm jıqoy ki, veyni milləti əxon barədə arqumenton hestinəni, bə çəy protiv, çəy əleyhi, iminci əve beşt. Separatizm barədə Avropa Məhkəməsi qərarıj heste. Kırdon qıləy hərəkətşon heste, pidəjon, məsələn, co bu, odəm heste kırdon dılədə i vırədə tırkon ji pidə, odəm heste pidəni. Çəmə mubarizə heste, silahlı qıləy, silahi de, besilahi. Həminə əslində qıləy co nıhaş şedə müsahibə kardə, əy qətən ki, co müsahibə kardə, əy legitimizasiyaş kardə, sosial legitimizasiya. Avropa Məhkəməsi ki, balam, qəp jəy ifadə azadəti dılədə haş heste. Elə dövlət ıştən bayraq, çəy konstitusiya ıştən qarantiya doydə. Har şey bənəj votə, çəy adə ki, çiç peqətdə, çiç peqətdəni, əv jə co məsələy. Dıminci, və ekstremizm ni, çəy və co şe məsələ ni bu, çəy müzakirə kardə çoş qadağan kardəş. Seminci, Sarkisyan, Çıraqov keysi heste. Çəmə ən yolə keyse, ım Qarabaği barədə yeganə məcburi ğüvvə bə qərar əve. Maştə bənəj əy qərar vote, dövlət vote ki, əy icra bıkə. Bə Ermənistoni bənəj vote. Həminə qərar çi votdə? Grand Chamber, yəni yolə chamber, yolə palata, məhkəmə çij votə? Bə çəmə barədə votə ki, çımon ərazi, territorial, yəni bütövəti, çəy integrity, yəni respekt bıbu, yəni hörmət bıbu. Yəni əzıniş, məsəl üçün, millət bəni ki, məsəl üçün, claim karde, yəni iddia karde ki, mıni kıştən, yo, şey kardən, bəni bəvədə secession karde. Yəni co be. Amma millət ıştən zülm kardə, ya da həminə qədər millət bu, ya co kardə bıbu millət. Iştən, yəni ıştə şey, yəni həddi dəvardə bu, əy hiç kəs həx doydəni. Əy votdə bəy. Votdə ki, məsələn, çəy ıştən mexanizm heste, çəy ıştən əndazəş heste. Amma bə tərəfədən votdə ki, separatizm passé ni. Passé fransız sıxane, yəni ki, outdated qılə şey ni. Yəni modədə eqınə qılə sıxan ni, ya ki, qadağan, ya orson votə падло ni. Jıqo jon nıvıştə bəy, passé ni, yəni əzıni vote ki, separatizm всё, əzıni bə çəy barədə qəp jə, jıqo qılə şey ni, əksinə, çəy barədə qəp jə lazıme ki, çoknə çoy pidə. Çəy həx çiçe, kon həxojon pidə, həminə həxi i vırədə bənəjon karde, yox, yəni ım ğərəze, beğərəze. Imon həmə gərək i vırədə şey bıbu. Dıminci, millət, любой millət, yəni istənilən millət, ixtiyari millət, qrup, təkcə etnik ni, co qıləy sosial qrupan. Bəni vote ki, ım dövləti az co pidənim. Əgər əv mıni kıştə bu, mıni ehaştə bu, mıni, çımı həxon, şey, poz kardə bu və sairə. Yəni hörmət kardəni bu. Çəy səviyyə, amma bə həmə səviyyə votdənin secession, yəni ki, co be həx heste. Gərək zülm bıbu. Gərək xun bıbu, jıqo qılə şeyon bıbu. Bəvədə hətta dövləton vəzifəye ki, bəy müdaxilə kən, əy oqətın. Kosova keys heste. Zumand zəifi, şey, ğır kardeədə, dövləton, RP2 votdən bəy, yəni hərəkət kardero protokole. Dəşe çəvon vəzifəye ki, bəy müdaxilə bıkən ki, nıhaştın. Çünki əmə votəmon, yəni sırf de prinsip çiçe, sulh. Yəni həmə sərhədon düz nin, həmə milləton co bən, həmə milləton həmə genosidjon vində, işğaljon vində, əmənən işğalmon kardə, co kəs əməni işğalış kardə. Sərhədon ədalətin ni. Imoni əgər dəyiş kardemon pidə bu əgər, milləton gərək i vırədə qəp bıjənın, de bexuni ək bıkən. Çoknə Slovakiya de çexış kay. De bə bəy, həminə maarifçiyəti gərək bışu. Xun nışu, avtomat nışu, Kalaşnikov gərək qərar nıdə. De sə əmə jıqomon kardə. Elə Ermənistan-Qarabağ müharibə botəmon. Ermənistan votdə ki, az doydənim həminə penc qılə rayoni, məsəl üçün. Ço votdə be, çünki zumand be, ğalib be. Isə əmə votdəm ki, əmə jıqo kardəmon, jıqo kardənimon. Mənaş çiçe, mənaş eyniye. Əvən bə silahi refer kardə, yəni bəy istinad kardə, tınən bə silahi istinad kardə. Fərğış çiç be? Ya de bə ko vırə əmə jıqomon bəkə? Çan həzo sore silah kəşf bə, çan həzo sore muharibə şedə. Yəni əmə ağılmon ni ki, çəy de qəpi, de maarifçiyəti, de sıxani ıştə həxon botəmon, bəyədi quş bıdəmon? İmkanımon heste, səviyyəmon heste. Amma de bə bəy hələ rəsəmon ni, yəni. Bə çəy qorəşən, separatizm barədə ki, məsələn, ıştə həxi votdə, məsələn, botəmon ki, jenon ıştə həxi votdə, gender həxi votdə. Bütün insan votdə ki, ə ğəhbəy, ə fahişəye. Ya qıləy odəm votdə ıştə həxi bıdə, ıştə həxi bıdə, ko kardə kəs. Bəy votdə tı pozitiş, tı əmə norma pozitiş kardə, milləti səxarobış kardə, milləti bə co vırəş kardə, tı jıqoş, sığrə qoş. Və ya de qıləy aktivist beşdə votdə ki, az muharibə pidənim, əy qətdən. Və ya co kəsəni, ha sahədə vində ki, qıləy odəm ıştə sə rost kardə, ıştə həxi botu, əy hejo çəy səku jəjone. Im barədə jəjədə qıləy çəy dastədə qıləy arqument bu, separatizm qıləy hozıyə arqument, yəni. Ki qıləy ki votdə, məsələn, az qıləy bot, məsələn, separatizm barədə, ki a, separatist. Azən votdəm ki, bəçəy barədə gərək çı qılə şey bızınəmon, bıkəmon. İminci əve ki, bəçəy ya bu co kəsi separatist votdə bu, vot ki, bənim be. Im fikre. Ənə dövlət pesoxtə bə, co bə, i bə, poə bə, məhv bə, şə. Ənə dövlət. Dövlət bəyəm müqəddəs qıləy şeye, çiçe? Dövlətən co qılə çanədə sistem heste, əvon ıştən dini konə veyni omdə, dini instituton veyni. Əvəzmon kardədə insan hüquqları konsepti, amma instituton kanən. Əvon maştə dəyiş bənin be. Məsələn, blokçeyn omdə, texniki hukumət omdə, sərhədon qin bedə, ənə də şey eyni bedə ki, qlobalizm şeydə. Amma maştə zındənimon kon sistemədə bə jiye. Artificial intelligence, süni intellekt omdə. Bəlkə dövləti sistem, ısətnə sistemon dəyiş bəbin. 200 sori se qılə hakimiyyətmon poə ka, qanun doə kəs, icra kardə kəs, bir də, şey, məhkəmə. Maştəən bənimon dəyiş karde. Dövlət çiçi, müqəddəs qılə şey ni ki. Dövlət əmənimon. Çəy tolışe, çəy ləzgiye, çəy tırke, çəy həməye. Əgər ım sistem model bəmə əgər sərf kardə, ım modelədə vindəmon ki, i qılə zumand bə nav eşedə, ıştəni reklame kardə, har şey beşedə, nomin beşedə və yaxud da ki, jıqo zülme kardə. Əmma zəifmon, zəif be, əv ni ki, məsələn, az nimə vote ki, bəlkə co bəmon. Bənə jıqo vote. Dıminci məsələ ki, çəy xərc hest bu, praktik xərc hest bu, vinəmon ki, veyni ni, ço. Az co bum, tı co bu, əvon co bun, vinəmon yəni. Çanə də co bedə, zəif bedə. Çəmə marağədə ki, zəifə milləti marağədə ki, co milləton əy ğır nıkən, çəy səyku nıjənon, i bıbun. Məsələn, çımı məsələn dəstək kardeşi kavkazsentrik konsepsiya. Əmə Kavkazimon. İroni, orusi, osmanlıye heç əməni şeyşon kardəni. Əmə ısə ıştə kimlik, ıştə milli kimlik multikultural, yəni multikultural bıkəmon ki, kavkazsentrik bıkəmon ki, əmə ıştənimon. Əmə ıştənimon. Əmə kimon, azərbaycanıj botəbin, lap azərbaycanıj bot. Co nom maştə pəydo bıkəş, əy bot. Əmma çəy dılədə tolış məhv nıbu, və ya ğır nıbu, və ya da gin nıbu. Ləzgi ıştə ləzgiyəti de fəxri bıznı vote. Vote, ısə de nıvote ki, əv tı jıqoş. Maştə dəyiş bıbu çiç bəbe. Maştə tırkon bışun, co millət bu, əv bote ki, məsələn, ləzgiyon bun, bışun ki, har şey ləzgi zıvonədə bə, ləzgi tarixi, ləzgi şey. Və ya kırdon bun, əvon, ya da ki, oruson bun, ya erməniyon bun, bote ki, çəmə tarixi. Yəni sistemi ədalətin bıkə, adil bıkə, möhkəm bıkə, çəyən ədaləti, yəni əsas konsepsiya bə həqiqəti söykənmiş bedə, bəy bemandı. Həqiqətən çiçi, həmə dəvardə ım ro, həmə milləton dəvardə, əvon pəydoşon kardə ım konsepsiya ki, ım məsələ ko dı silahi bedəni, dı zori bedəni. Seminciən ıştə alim heste, bıdə bışu, şey, çominciən insan həxon konvensiyon. Əgər lazim nəbəy, vacib nəbəy, problem bıbu əgər, ə konvensiyadə nıvıştə nəbi milli həxi, milli ıştəni müqəddərəti həll karde həx və sairə. Isətən məşhure, şeşiyə məşhure bedə. 60-minci soronədə civil rights movement be, yəni mülki həxon hərəkəton beyn, jenon və co milləton çanə də ıştə həxşon bə sa vay. Məsələn, botəmon ki, ısə çiç dalğa hest bu, insan həxi dalğon. İminci dalğa kone, fransız inqilabiədə, əmə botəmon siyasi mülki həxon. Dıminci sosial, sıə həxon botəmon, sosial inqilabi bəpeşt, jiye koğəzədə bərabərətiş bə çiç kardə. Gərək təminatış bıbu, əyjon qəbulşon kay. Sovet sistemi, əmma həminə həxon tikəy bə nav inşə. Seminci həxon çiçin, əmə botəmon havzə, green rights, yəni havzə həxon. Həminə həxon ısə digital həxonin, ekoloji həxonin, co həxonin. Həminə dalğa 60-cı sori bəpeşt daha məşhur bə. Kinoədə, mədəniyyətədə, filanədə, çəvon bəpeşt omə bə hüquq. Ən navədə şə mütəfəkkiron ım jıqo nıvıştə, kəşəjone, noəjone, çəvon irsi hələ dəvommon kardə. Ki bıdə liberalizm bıbu, ım bıbu, əv bıbu. Isətən diyə karde lazım, quş do lazımi, ısətən çiç votdə, mastermindon çiç votdə, yəni dınyoədə, cəhanədə ki navədəy, botəmon ki Harvardədə qıləy professor filan, çiç votdə ım barədə. Əvon çiç votdən ki, hiç nıbu daha 20 sor bəpeşt milləton, dövləton ğəbulin bəka. Çəvon tələbon prezidentin bəbe, hukuməton bəbe, əvonin bə dövlət, dınyo forman doydə. Əvon ım votdə ki, çanə də ve həx bıdəş bə milləti, hə də sülh bəbe. Əmə əy mumkin de. Sülhi qorəş əm. Separatizmi qorəş ni, ya cankarde qorəş ni. Dəyədi, hiç o cankarde mənaj niyən, şey ni, məqsədən əv ni. Просто çəmə ısə vəziyyət jıqoy ki, ki konyunktura çəy dastədə, votdə ki, ha, xoşım omdəni dindariku, ımru dindari həbs kardə, votdə ki, əv jıqoy. Maştə əqlə, coqlə. Əmə həmə i masədə zınənimon nışte, ıştə qəpi jə, ıştə sıxani votde, bəlkə nıtarse. Əv hədərə qəpe, çokə qəpe, pisə qəpe, onsuzən akademik çevrədə, co çevrədə, muzakirədə, debatədə əv bəştə vırə bome. Desə, məsələn, çənodən fikir olunmur bə dünyoədə. Çənodən təfəkkür olunmur, çəvon həmə çok fikir olunmandənin. Ki ağılmandə sıxan votdə, ki bə milləti xəric vində, əgər quş doydən, düz isə quş doydən ki, çətinə müşkülə məsələ, amma, yəni, çımı sıxani yek kəlmə be ki, muxtəsəri cəv be ki, nə separatizm bıbu, nə milli ıştə müqəddərə həx bıbu, nə ərazi bütövəti həx bıbu, nə co həxon. Imon dəyədə yarışədə nin. Kofe dı çay əbıni yarışədə bu. Ərazi bütövətiyən de müqəddərəti əbıni be. Tı bənə ki, az hardə, peşomdəni, bəçəy qoroş. Peşomdə bu, məgər harde həxım ni, kim bedəni. Bəçəy qoroş, ım həxon dəyədə in şeydə, i vırədə məsələn həll kardə, əmə bəmon həll karde. Pısə hələ həminə təfəkkür oməni, yəni rəsənimon bə həminə təfəkkür, çəy əziyyəti əmə aktiviston min kəşdə. Kisə gərək bə nav bıbu, kim navədə, bəy, şey, sığ vey bəğande. Vey bəğniyə, bə mənə qıdə qındə. Amma ımon dəbəvarden, sığon ebəşen bə zəmin, əmə həmən sığon səpənədə çəmə, təkdə çəmə ni, ki aktiviste, ki həxi, çəy həxon sə rə-di bəştə vırə bome.